العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. 29-гӀа бийса я-кх вайна тховсарера таравихь ламаза. Мархий бутт чакхбалар гаргабеннаб, денгара ди дӀа массадоал ха эшаялар мара совйоалаш яц, е чакхъяьнна йолаш йола ха кхы юхайоагӀаргьяц. Укх мархий беттагахьа наха Ӏибадатагахьа совбувлара, тоба де, Даьлага хьестабалара, гештдар дехара дукха совбувлаш, совбувлаш моттиг яр. Амма бакъда мархий бутт дӀабаларца тхьовра шоай леладаь долаш дола хӀамашка нах чубаха йиш яц юха. Къаьстта малагӀа хӀамаш да уж? Хьарам долаш дола хӀама да. Хьарам рузкъаш да. Дала хьарам даь долаш дола гӀийбат да, мотт беттар да, кхыдолаш дола бокъо йоацаш дола белхаш да. Вай заман чухь, е фу зама я аьнначул тӀехьагӀа, дукха нах, къаьстта кагий яьчарна юкъе, шоай моттарца а, хеттарца а, Аллах доацаш дола Ӏилмаца а жоп телаш ха яр. Иштта цхьаболаш бола наха дехача хӀаман тӀехьа къовсамаш доахаш, довнаш деш, довнаш дар яхар фу да, утверждать дар да-кх из. Утверждать деш, ший бакъача хӀаман тӀехьа ва яхаш, мох моттиг лелаеш, Аллах шийна ца хой. Мишта да аьнначул тӀехьагӀа, ший дегӀа хьарам дар, Дала хьарам даь долаш дола хӀама, из хьанал де гӀерташ, из цӀенде гӀерташ. Из хӀама шийна бакъде гӀерташ, цхьа нийса долча оагӀорахьа из хӀама дӀадерзаде гӀерташ, хьарам хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа мох моттигаш лелаеш, Ӏилма доацаш жоп телаш нах ба вай. Из да вайна яжа ерзай. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. يا أيها الناس, хӀай нах, كلوا مما في الأرض حلالا. Дала шоашта денна долаш дола лаьттан тӀа хьанал чӀоагӀа даалаш, хьанал дола рузкъа даалаш, хьарам чӀоагӀа гарга ма гӀолаш. ولا تتبعوا خطوات الشيطان, шайтӀан наькъашта тӀехьа ма дазалаш. ШайтӀано меза даь долаш дола хӀаман тӀехьа ма гӀолаш. إنه لكم عدو مبين. Из шайтӀа белгала долаш дола моастагӀа да шоана. Белгала долаш моастагӀа да шоана. ТӀаккха цу наькъашта тӀехьа ваьннар хул-кх. ТӀаккха тхьовра вай хьоаваьча тайпане, Дала хьанал даь долаш дола хӀама шийна хьанал де, хьарам даь хӀама шийна хьанал де гӀерташ вар. Е Дала хьанал даьр хьарам да ала гӀерташ вола саг, Дала лорадолда вай царех. Цхьаькха аятагахьа йоах Дала, Маида тӀа сурата чу доагӀаш дола аяташ да-кх уж. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. Дала шоашта хьанал даь долаш дола, хьанал долаш дола хӀама хьарам ма делаш. ولا تعتدوا, доазон дехьа ма довлаш. Доазон дехьа ма довлаш. Дала оттадаь доазув да, цу доазон дехьа довлаш воацаш вай. Цу доазон дехьа ма довлаш, йоах вайга Дала. إن الله, АллахӀ, لا يحب المعتدين, доазон дехьа довлаш бола нах дукха безаш вац Ше. То есть, Дала хьанал даь дий хӀама, цу хьанал даьча хӀаман тӀехьа саца. Дала хьарам даь долаш дола хӀама дехьа ца довлаш. Из маӀан да-кх цун. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا. Дала шоашта денна долаш дола, хьанал долаш дола, цӀена долаш дола рузкъанах рузкъа даалаш. واتقوا الله, АллахӀах кхералаш. الذي, из Даьла ва-кх из, أنتم به مؤمنون, оаш шийца иман дилла хинна волаш ва. Вай цунца иман дилла дале, цу Даьлах кхераш хила деза вай. Даьлах кхерара белгало мишта да? Дала хьанал даьр хьанал дари, Дала хьарам даьр хьарам дари да. НуӀман бин Баширал дийца хьадис да, متفق عليه долаш хьадис да-кх из, رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Даьла Элчано оалаш хезар сона, йоах цо: إن الحلال بين وإن الحرام بين. Вай массанена ховш дола, довзаш дола хьадис да-кх ер. Хьанал дар белгала да, хьарам дар белгала да. وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. Царна юкъе ийна белхаш да, хьаналчунни хьарамчунни юкъе ийна, шеко йола белхаш да, дукха болаш бола наха из хьа а ца ховш. Хьанал да е хьарам да? Шеко йола белхаш да уж. فمن اتقى الشبهات, цу шубхьатех, цу шеко йолаш дола белхах кхера волаш вола саг, فقد استبرأ لدينه وعرضه, ший дин а цӀендаьд цо, лорадаьд цо, وعرضه, ший сий а лорадаьд цо. ومن وقع في الشبهات, цу шубхьатех, цу шеко йолаш дола, цу хьарам да, хьанал да ца ховш ийна долаш дола белхах чувена волаш вола саг, وقع في الحرام, хьарам хӀама чу чу а вежав из. Дала лорадолда вай цох. Из хьанна тара ва аьлча, Пайхамара масал доаладу цун. كالراعي, Ӏун тара ва из. Ӏу малув, пастух ва-кх. يرعى حول الحمى. ХӀима яхар заповедник я из, доазув долаш моттиг я из. Цу доазон гарга жа дале, Ӏул доаржадеш волаш вола саг ва-кх из. Ӏул доаржадеш волаш, «يوشك أن يرتع فيه», из Ӏул цу доазон дӀадехьа дала гарга долаш. ТӀаккха, «ألا», дӀахазалаш, йоах пайхамаро, «وإن لكل ملك», масса болаш бола паччахьа, хӀара паччахьа хӀиман доазув да шоана. Доазув да шоана. «ألا إن حمى الله محارمه». ДӀахазалаш, Даьла доазув, вай дехьа дуллаш йоацаш дола АллахӀа доазув, Дала хьарам даь хӀама да шоана, цо хьарам даь хӀама да шоана. Цо хьарам даь хӀамага дӀадехьа ма дуллаш. «ألا», дӀахаза, йоах тӀаккха пайхамаро, «إن في الجسد مضغة». ДегӀа цхьа дулх чӀегилг я, «إذا صلحت صلح الجسد كله». Нагахьа санна из дулх чӀегилг тоаенна хуле, масса дола дегӀ тоаденна хулаш, «وإذا فسدت», из дулх чӀегилг талха хуле, «فسد الجسد كله», деррига дегӀ хьаталха хулаш. Цхьа зӀамига йолаш дулх чӀегилг я шоана, йоах пайхамаро. «ألا», дӀахазалаш, «وهي القلب», дог да шоана из. Из ер дог вай Даьлах кхерарца тоаденна хуле, деррига дегӀ тоаденна хургда вай. ХӀана хургда? Ер дог Даьлах кхераш хинначул тӀехьагӀа хьарам дола хӀама укхо дӀагаргадохийтаргдац вай. Даим хьанал дола хӀама тӀакхувдаш, вай сутара деш хургда из дог. Даим Даьлах кхераш дола дог иманагахьа вай совдоахаш, вай чӀоагӀа деш, иштта Ӏибадатагахьа вай сутара деш хургда из. Дала иштта дог лолда вайна. روى البخاري والنسائي, из дийца хьадис да, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамаро аьлар, аьнна: «يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ أمن حلال أم من حرام». Наха тӀехьа цхьа зама йоагӀаргья-кх, наьха бала боацаш, цо хьаэцаш дола рузкъа сенах да, хьанал чӀоагӀа да из, е хьарам чӀоагӀа да из, аьнна, цо уйла ца еш, е цунна бала боацаш, иштта зама йоагӀаргья шоана. Тахан из зама хьакхаьча йиъанча тӀехьа, вай дӀа-хьа хьежачул тӀехьа массанахьа вайна бӀаргагургда из кхаьча хилар. Вайна юкъе ба-кх уж нах. Хьарам дале а башха доацаш, хьанал дале а башха доацаш, хьарам чӀоагӀа а къоастам ца беш, хьанал чӀоагӀа а къоастам ца деш, цхьадарра наьха хьакъ дуаш багӀаш ба-кх. ДӀахо базарца, дохкар эца водача метте къаьра дувнаш даар, наьха хьарам рузкъа тӀакхувдар да-кх из. Наха доагӀаш дола хьакъ Ӏа дӀа ца далар, наьха хьарам рузкъа даар да-кх из. Дала лорадолда вай цох. Ӏалу аьннад-кх, كرم الله وجهه: «إن الدنيا حلالها حساب», аьннад-кх Ӏалу. Дунен хьанал дар да, аьннад, хьисаб да шоана, барт-хоаттам эца болаш да шоана, Дала хоаттаргдолаш да шоана. Хьанал дар хоаттаргдолаш да шоана. «وحرامها عذاب», хьарам чӀоагӀа Ӏазап лургдолаш да шоана. Хьарам дар Ӏазап да вайна. Ибн Ӏаббаса дувцаш къамаьл да-кх, Даьла раьза хилва Ибн Ӏаббаса: «لا يقبل الله صلاة امرئ في جوفه حرام». Дала ший керта чу хьарам хӀама Ӏочудиа волаш вола, ший керага хьарам хӀама долаш вола сага ламаз Дала къоабалдаь дӀаэцаргдац-кх. Ибн Ӏаббаса дувцаш дола къамаьл да, Даьла раьза хилва царна массанена. Салаф-солихӀина волаш, воккха Ӏаламнаха волаш, АсмаӀи яхаш саг хиннав, Дала къахетам болба цох. Ӏабдул-Малик бин Къариб ал-АсмаӀи ал-Бахили яхаш ва из. Из Бахили аьлча а вовз из наха, АсмаӀи аьлча а вовз из, дукха гӀор яьннай цӀи, АсмаӀи яхаш я цун. Из вовзача заман чухь хинна бола цхьа болх ба тамашийна болаш. Аз тахан вай заман чухь латташ бола балха тарра болх ба-кх из. Цу АсмаӀийчоа цхьа кхалсаг бӀаргаяйр, аьнна, йоах: «تحمل رمانة فوق رأسها في وعاء». ДӀа керта тӀа оагӀонга дилла, цу оагӀонга тӀа гранаташ йолаш, иштта гранаташ Ӏочуехка йолаш, гранаташ дӀахьош йолаш цхьа кхалсаг бӀаргаяйр цунна. Ӏарбашка, да, телевизорашка хьежача бӀаргагургда-кх из, керта тӀа оагӀонгаш дехке, цу оагӀонга тӀа яа хӀама йолаш, иштта зехьа дӀа-хьа кхухь цу кхалнаха. Цу тайпара из керта тӀа оагӀонга волаш, поднос хилар из. Цу тӀа гранаташ ядеш, уж гранаташ ийца дӀайодаш цхьа кхалсаг бӀаргаяйр цу АсмаӀийчоа. «فتسلل إليها رجل فأخذ الرمانة منها جلسة وهي لا تشعر». Цхьа саг тӀехьа ваха, цу кхалсага ха ца ховш, ший аьттув баьннача хана цу тӀа цхьа граната лочкъаяь яхьар цо, йоах. Цу кхалсага, цу керта тӀара, цу пхьегӀа тӀара граната лочкъаяь яхьар цо, йоах. قال, АсмаӀийчо аьлар тӀаккха: «فاتبعته حتى مر رجل بمسكين فأعطاه رمانة». ТӀехьа вахар со, йоах, цу граната лочкъаяь волаш волча сага. Цунна дӀатӀехьа вахачул тӀехьагӀа цхьа мискача сага дӀатӀакхаьчар из граната лочкъаяь волаш вола саг. Цу мискача сага из граната елар цо. Цунна сагӀийна елар цо из. «فقال له». ТӀаккха аьннад АсмаӀечо, Дала къахетам болба цунна, цу сагага: «عجبا لك، سرقتها، ظننتك جائعا». Ма тамаш я, бохабар, Ӏа баьр. Из граната лочкъаяьяр Ӏа, хьо меца ва мотташ, хьона тӀехьа вена ва ше. Из граната, амма Ӏа из мискача сага дӀалуш бӀаргайайра шийна. «أما أن تسرقها وتتصدق بها على المسكين، فهذا أعجب». Кхы а тамаш я, бохабар, Ӏа баьр. Из граната, Ӏа лочкъаяь йола граната, цу мискача сага Ӏа дӀаеллар. Тхьовра Ӏа баьча балха а тамаш яьяр аз, хьо меца ва мотташ вар ше Ӏа из лочкъаяьча хана. ХӀанз кхы а чӀоагӀа тамаш я аз, цу мискача сага из граната Ӏа дӀаеллар, аьннад цо. «فهذا أعجب», из кхы а тамашех да-кх, аьнна. «فقال الرجل», саго аьлар йоах, цу саго, из граната лочкъаяьча саго: «لا يا هذا», иштта Ӏа яхаш тайпа дац хьона ер, хьанехк, аьнна, из вовза ца вовзаш. «أنا أتاجر مع ربي», сай Даьлаца базар еш ва-кх со, аьннад цо. Цунца мах баь базар еш ва со. «فرد الأصمعي مستنكرا: تتاجر مع ربك، كيف ذلك؟» АсмаӀечо, Дала къахетам болба цунна, рад даьд цунна, юха къамаьл духьал даьд цунна: «Ва фу дувц Ӏа, ва АллахӀаца базар мишта еш воал хьо? Мишта базар еш воал хьо?» — аьнна, аьлча тӀехьа, «فقال الرجل», цу саго аьлар, аьнна: «سرقتها فكتبت علي سيئة واحدة». Из граната лочкъаяьр аз. Из граната аз лочкъаяьрца Дала цхьа во дӀаяздаьр сона, аьнна. ХӀана аьлча саго къа даьчул тӀехьагӀа Дала цхьа во яздеш да-кх цунна. «وتصدقت بها», сагӀийна еллар аз из. «فكتبت لي عشر حسنات», Дала итт дика дӀаяздир сона. Хьажал хӀанз. Уйла ел. Иштта логически а да-кх вай, эрсий меттала аьлча, из уйла ечул тӀехьагӀа нийса да цо яхар. Цхьа дика даьчул тӀехьагӀа, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала сага, бусалба сага 10 дика дӀаязду йоах, цхьа дика цо даьчул тӀехьагӀа. Цхьа во яздича, цхьа во цо дича, цхьа во мара дӀаяздеш дац. Иштта хьаькъал да-кх цун. Тахан вай заман болча бо дукхача наьха хьаькъалаш да ераш, цу тайпара дараш. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа наьха хьакъ диа а дии, наьха хӀама лочкъа а дий, наха тийша болх бий, наха зуламаш дий, цу тӀара закат дӀалу аз, цу тӀара сагӀа лу аз, мискача наьха хьалхашка дика хьош цу кхоачашду аз яхаш лелаш бола нах ба уж. Цудухьа цари хьал цхьатарра да-кх, деций? «فبقي لي عند ربي تسع حسنات». ТӀаккха аз гранат цунна сагӀийна яларца, аьннад цо, ийс дика Далла гарга хьадисад сона. Ма говза вий из? «فإذا أنا أتاجر مع ربي», иштта сай Даьлаца базар еш ва-кх со, иштта пайда беш ва-кх со Даьлагара. «فقال الأصمعي رحمه الله», ший Ӏалам саг хиларга хьежжа АсмаӀечо жоп делар цунна, йоах: «سرقتها فكتبت عليك سيئة». Лочкъаяьр Ӏа, Дала из лочкъаяьрца тӀехьа къа дӀаяздир хьона, аьнна. «وتصدقت بها», сагӀийна далар Ӏа из, из Ӏа лочкъаяь хӀама сагӀийна ялар Ӏа, «فلن يقبلها الله منك», Дала къоабалданне къоабалданзар хьогара из, аьнна. Дала къоабалданне къоабалданзар хьогара из. ХӀана? «لأن الله», АллахӀ, «طيب», цӀена ва, «لا يقبل إلا طيبا», цӀена хӀама мара къоабалдеш вац. «فأنت», хьо, «كمن يغسل ثوب النجس بالبول», бӀеха барзкъа, нажас дола барзкъа, нажас долаш дола хи чу диттара тарра ва-кх хьо, аьлар. Нажас долаш дола хи чу, бӀеха хи чу Ӏа бӀеха барзкъа диттадар, цӀенлургдий из? ЦӀенлургдац. Из бола мара хьарам хьадаь долаш дола хӀама Ӏа баь болаш ба, пайда а хургбац цунна, маӀан да цун, Дала лорадолда вай. Суфьяну Соврийчо йоах цудухьа, Дала къахетам болба цунна: «ما أنفق من حرام في طاعة الله كان كمن طهر ثوب النجس بالبول، والثوب النجس لا يطهره إلا الماء، والذنب لا يكفره إلا حلال». Далла мутӀахьа хилар никъ тӀехь хьарам хьадаьха дола рузкъа дӀалуш вола саг, нажас долаш дола хи чу нажас бӀеха барзкъа дитташ волча сарга тарра ва из. БӀеха барзкъа цӀенача хинна мара цӀендац, цу цӀенача хинна из барзкъа цӀендара тарра мара, дика хӀама хьадаьчул тӀехьа мара, сага къа дӀадоаккхаш дац. Дика хӀама, хьанал хӀама цо хьадаьчул тӀехьа из къа дӀадоаккхаш дац. Дала лорадолда вай царех. ТӀаккха тахан хӀанз из санна, из гранат лочкъаяь, иштта из жоп денна волаш вола саг санна мел нах ба вайна, вай заман чухь. Ӏилма а доацаш, Дала хьакхалла кхетам а боацаш, шоашта моттараи хеттараи жоп делаш мел дукха нах ба вайна. Шоаш дезача оагӀорахьа из къамаьл дӀа а деш. Дала лорадолда вай царех. ХӀанз Абу ХӀурайрата дувцаш хьадис да, раьза хилва Абу ХӀурайрата, Муслима, Тирмизечо дувцаш дола хьадис да-кх цун цӀерагӀа. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар, аьнна: «إن الله طيب», АллахӀ цӀена ва-кх, «لا يقبل إلا طيبا», цӀена хӀама мара АллахӀ къоабалдеш вац, «وإن الله», АллахӀа, «أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين», элчашка, ший байтах болаш бола элчашка, Даьлера салам хилда царна массанена, царга амар деча тайпара иман диллача нахага амар деш ва АллахӀ. Фу даьдар царга амар? فقال, Дала аьннадар элчашка: يا أيها الرسل, хӀай элчаш, элчарий, كلوا من الطيبات, цӀеначох дӀаалалаш, хьанал дар дӀаалалаш, واعملوا صالحا, цӀена Ӏамал хьаелалаш, إني بما تعملون عليم, оаш хьа мел деш дола хӀама ховш ва шоана, йоах Дала. وقال, иман диллача нахага йоах Дала: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, كلوا من طيبات ما رزقناكم, оаха шоашта денна долаш долча рузкъанах хьанал дар дӀаалалаш, йоах Дала, хьаналчох дӀаалалаш. ثم, тӀаккха, ذكر رجلا, цхьа саг хьоахавир пайхамаро, يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب яхаш. БӀаьхаш наькъа а вена, кӀаьда венна, демаш вуза, ши кулг хьалаайдаь, يا رب يا رب яхаш, Даьлага дуӀа деш вола саг ва-кх из. Иштта хьан хьо ва из? Сага дуӀан жоп мел дала дезаш дола куц вӀашагӀкхийттад цунгахь. Сага цу Даьла вожа дуӀан Дала жоп дала мел дезаш дола куц вӀашагӀкхийтта ва из. Амма бакъда-кх тӀаккха, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: ومطعمه حرام ومشربه حرام. Цун дуаш дола даар хьарамчох да, цо молаш дола малар хьарамчох да, وملبسه حرام, цо тӀадийха болаш бола гӀирс хьарама хӀама ба, وغذي بالحرام, хьарамча хӀамаца кхачба вена ва из, فأنى يستجاب لذلك, йоах Дала. Цу сага жоп мишта лургда ший, йоах Дала. Цу сага жоп мишта лургда, йоах ший Дала. Дала лорадолда вай. Цудухьа, тахан хьарам хӀамаш хьа а леладаь, наьха хьакъ диа а диа, наьха рузкъаш тӀа а кхайда, аз из сагӀийна деннадар аьнна, аз из заката деннадар аьнна, цунах сайна пайда хургба со мотташ вале, Даьлаца Ӏехавенна саг ва со. Дала лорадолда вай цу мо долаш дола хьакъах, цу мо долаш дола рузкъах. Эггара дика болаш бола пайда ба сага хургдар наьха хьакъ диа а дале, наьха хьакъ дӀадалар. Нахагара ший декхар даьккха дале, сахонца наьха декхар дӀадалар. Наха ший зулам даь дале, сахонца наха ший даь зулам дӀа а даьккха, из дӀа а денна, нах шийна къинтӀера вахар. ТӀаккха хургба цун пайда. Веза хинна волча АллахӀо хьанал долаш дола хӀамах кхедолда вай, Веза хинна волча АллахӀо хьарам долаш дола хӀамах гаьна доахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.